Manderang angaba ka·sa mo. Anga songjarangni ma·gipa pagipa gimikan ka·saniko man·enga. Da·o indita social media-o. Hello, dikenade, na·song bang·bata angko sing·atokengjok mo, call ka·eba, dikenade, WhatsApp-rangoba, Facebook gimikon. Iara mai manchani a·sel ong·a uako na·song gimikan details ma·sina sikenggen bebera, indiba na·songna details-de aganatna man·kujawa, mainan oba case-rang matchotkuja mo. Aro na·song angni post-kode nikenggen, ia na·sina detail ja·mano anga aganataino, da·ode aganna man·dikenga, dikenade bang·a bang·gija na·sina reason-kode aganatjok, maini a·sel nigo ong·a ong·ja mo. Indiba jeba ong·o, indiba jen somoi chinga matchotgen, case-rang matchotgen, naken ujung detail aganataino. Dikenade na·songni ua jerang angna ka·sae support ka·enggipa na·songna anga ka·sa, dikenade na·songo mitela, na·songni support ka·arangko nikani a·sel aro na·songni angna ka·saniko nikani a·sel angaba kusi ong·a. Manderang angaba ka·sa mo. Anga songjarangni ma·gipa pagipa gimikan ka·saniko man·enga. Da·o indita social media. Changsataie na·simang sakantisakkon da·alni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Unigimin da·sio na·simang je video-kon, ian Miss Kameni video-ko nikangna gita man·achim mo. Degimna iara biara maini gimin video tariachim. Da·oni giminma ma batanggimin sal ba somoini gimin tariama mo ripengrang na·simang. Iarangko da·o Facebook-o na·simang share ka·e ba viral ka·e roenga. Unigimin ripengrang, na·simang mitam mitam manderangde ma·sijaengnaba donga, unisa anga na·simangna da·alo ia video-ko ra·bae on·enga ne ripengrang. Unigimin bini aganatgipa katta ba bini video tariatgipade, iade da·oni ong·ja, iade batanggimin sal ba somoio bisongni case file-ni giminsa video tarigipa ong·a ne ripengrang. Na·simang mitam mitam manderang ma·sijaengnaba donga, iade da·o bini viral ong·ani gimin video tariata ine chanchiengnaba donga, indiba iade ong·ja ne ripengrang. Na·simang sakantiba ma·sie ra·pachina ineming na·simangna uiataniko on·paenga.